Assalamualaikum teman-teman. Hari ini Acil handak memasak iwak, iwak pindang. Ayo kita mulai. Nah, pertama-tama Acil handak memanasakan rinjingnya dulu supaya panas. Nah, ini. Nah, rinjing Acil hirang. Ini Acil bakas memanggang wadai, jadi hirang rinjingnya, nah. Netizen munnya tahu cara memutihakan rinjing, komen di bawah lah. Nah, ini sudah panas. Hanyar kita buat minyak secukupnya. Terus panaskan lagi. Nah, ini iwaknya, ini bumbu iwaknya ada uyah, vetsin sadikit, jangan banyak-banyak lah vetsinnya lah. Terus ini ketumbar bubuk, kunyit bubuk, lawan asam kamal. Nah, ini sudah panas minyaknya. Nah, ini panas-panasi lagi lah netizen lah. Kita kiriti apinya dulu. Terus kita sanga iwaknya. Nah, manyanga iwak harus di sini kepala, buntutnya, di sini kepala, buntutnya. Jangan sama-sama kepala lah, karena gibah. Terus di sini Acil banyui nah bumbu yang tadi tuh, nah kita aduk-aduk. Karena iwaknya sudah masak sebelah, hanyar kita buat ke sini bumbunya. Nah, kita balik. Terus kita buat bumbunya. Oke, kita tunggu sampai matang. Nah, ini sudah kuning lah, satumat lagi handak Acil angkat. Ini dia, iwaknya sudah masak. Gasan makan siang. Nah, terakhir pesan Acil, jaga muntung. Mun handak memuji, puji urang. Amun handak mahina, hina diri saurang. Oke, oke, cukup sekian vlog yang tidak berfaedah ini. Sampai jumpa. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.